सब दोस्त मित्र ना के इंदर पटेल को नमस्कार। और अब कई बतावां, तो हमारा पिछलो महीनो, हमारो तो आखो महीनो पिटे गयो। हमारा यूट्यूबर ना जितरा दोस्त ना वीडियो बनावे है, हमार तो खळ का पैसा भी नी निकल्या दादा, इना नेट का पैसा भी नी निकल्या, क्योंकि सब लग्या था अभी इना चुनावी चक्कर ना में, चुनावी माहौल ना में, इनमें हमारा वीडियो कम देख्या गया, क्योंकि यो मौसम तो असो थो कि कोई भी कां की भी पार्टी की बुराई करो अने उको वीडियो वायरल हुई जाए तो हमारा कुण देखे दादा? तो हमार तो, हमारा ही प्रतिद्वंद्वी ना बहुत हुई गया था, तो इना चक्कर में हमार तो इन्हें खळ का पैसा भी नी निकले। अपने गांव की भाषा में महीनों भर दूध न पायो नी ना, पछे फिर दो तीन वीडियो डाली अन चोखो जब दिन देख्यो तो उनका ढंग से व्यू नी मिल्या। तो मैंने क्यो कि दादा, अभी शांति कर लो इंदर भैया, चुनाव निपटी जाएगो, जिका बाद अपन वीडियो बनाएंगे। तो अभी ये काल चुनाव की घमासान निपटी गई, अने आज हूँ तो अइयो खेते। मने क्यो, म्हारे म्हा दादा ना से, म्हा मित्र ना से बात करया को बहुत दिन हुई गया, तो इका लिए हूँ अइयो खेते ने अबे बताऊँ इना चुनावी चक्कर ना की बात ना। अबे हमारे एक पुरानी कहावत है कि मूर्ख दोस्त से समझदार दुश्मन अच्छो। इको हूँ सीधो शॉर्टकट में बताऊँ कि कई हुयो। एक बार एक आदमी, एक राजा थो, अने उको उ सैनिक पहरेदार सेवक जो थो, उ थोड़ो मूर्ख थो। तो उन्हें क्यो कि ये जो है माखा मच्छर ना कहीं उड़ना नी, बैठना नी चाहिए, वो हवा करी रह्यो थो। अने वो आयो तो एक माखो उना राजा का ऊपर घड़ी घड़ी यूं भिनभिनाए, तो उना सेवक ने उना माखा के तलवार से काटने सरू जो उना माखा पे तलवार मारी, तो माखो तो भागी गयो ने उना राजा के आंतड़ा काट दिया उन्हें। तो इका लिए कहे कि समझदार दुश्मन अच्छो, कम से कम मौको देखिन तो मारे, मूर्ख दोस्त से। अबे हूँ अभी नरा दिन से मोटी मोटी बात करया करूँ चुनाव में, आई में, आई में, अने हम दो ही पति पत्नी, काल्पनिक बात है हो, हम दो ही पति पत्नी पहुंची गया वोट डालने के लिए। देखो, ये शंख नगाड़ा बाजी रह्या। हम दो ही पति पत्नी पहुंची गया वोट डालने सरू। जल्दी जल्दी मैंने आटो मसई दियो, अने वा रोटी करे ने हूँ लोया बनाऊँ भी गोल्या गोल्या, अने उन्हें रोटी बेल दी ने फिर मने जब तक सब्जी काट दी, तो उन्हें जब तक कांदा आंदा काटी ने बगारा बुगारो करी ने, हमने कि चलो यार, पेल बोवनी फूल सूंघनी हम वोट डालने पहुंची गया। अब वोट डालने पहुंची गया, वा महिला ना की लाइन में थी। महिला ना की लाइन थोड़ी छोटी थी ने हमारी पुरुष ना की थोड़ी बड़ी लाइन थी। तो वा भीतरी पहुंची गई, उके टिक्को टिक्की लगाई दियो ने आंगली में, अने वा वां से ज एकदम से उके याद आई, अने वा वां से ज एकदम से चिल्लाने, "ओ विनय का पापा!" अने वो पोलिंग एजेंट घबराणो, अने वी चुनाव कराने वाला कि कई हुयो, ये बई क्यों चिल्लाई, अने पुलिस ना का कान खड़ा हुई गया। अन वा वहां से चिल्लाए, "ओ विनय का पापा!" तो मैंने क्यो कई है, हूँ बाहर से, हूँ भी घबराई गयो एकदम से, मैंने क्यो कई हुई गयो? तो कह के, "अरे तमने या तो की नी कि वोट किके देणू है, अने हूँ किको बटन दबाऊं?" तो अन दादा यो मां ज भी हमारा गांव का पोलिंग एजेंट ना बैठा। अब म्हार दो ही से लेन देन का लफड़ा चले, देने देने का चले, मैंने दो ही की हाँ कर ली थी। अने हम अंदर हूँ ने मैंने दो ही अड़ी न्यू न्यू आंख मिचकार दी थी कि हाँ, अलग अलग टेम पे कि हाँ, हाँ, थारे दूंगा। अब असो ज करां भी सही है, पण तो मैंने अबे हूँ वहाँ कई कूं, वो वोट डालने वाला ने ये सब कई, "अरे, अरे, अरे, ऐसा भाई, ऐसे मत करो, यहाँ ऐसे पूछते नहीं है, यहाँ किसी से।" अरे वा वहाँ से जोर जोर से चिल्लाए, "ओ विनय का पापा, किको बटन दबाऊं?" तो वो हूँ असो फंस्यो कि कई करूँ यार, कई करूँ। और अब मने क्यो देवी, तू तो था मन पड़े उको बटन चपदी दे, यो तो सबको अपनो मौलिक अधिकार है, था मन पड़े उके दे, म्हारे क्यों फंसाए, इना पुलिस का डंडा देवाड़ेगी कई? कई हम वहाँ कई केवाय कई इतरा जना का सामने कि तू किके दे, तो मने क्यो तू तो था मन पड़े उके दे। म्हा माथो मत खाए, मने यूं क्यो नी उके, था मन पड़े उके दे। तो वा उन्हें फिर म्हार मराणा का चक्कर में म्हार कह के, "तम जद तक कमल का फूल की बात कर रिया था ना, अबे हाथ को पंजो बतई रिया।" तो मने क्यो, "देवी, तू म्हारे गंजो मत कराड़ दीजे। तू तो था मन पड़े उके दिया। मैंने कदे बात करी फूल की न कदे बतायो पंजो। तू निवरी बात मत कर, तू तो था मन पड़े उके दबैया बैठे न।" दादा, अफरा तफरी को माहौल होते होते बच्यो, मतलब, ये सगला हमारा दोई का ये नाटक देखे। वी यूं समझे कि यार, ये कई करी रहा, पर दादा, असा हम धीरे से मतदान करीन आया, वोट डालीन आया। अन भाईर अईन मने पूछ्यो कि तू कई या बात घरे पूछने की कि वहाँ पोलिंग बूथ पे पूछे? तो कहे, "वो म्हारे घरे जल्दी जल्दी में याद नी आयो, तो इका सरू मने क्यो कि न्या की जगह पूछी लूँ।" तो बहरहाल, कुल मिलेन असो हुयो और हूँ नवी नवी कहानी ना लेके आपका सामने हाजिर हुआ ना कि अब हम भी वीडियो अगली बार से हर रविवार, हर संडे, हर दितवार का दिन वीडियो डालांगा अने सवेरे 8 बजे डालांगा। तो अब कोई भी भाई ना के या इंतजार करने की या पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि नयो वीडियो कब आएगो। अब हर रविवार का दिन सवेरे 8 बजे टुट्टो फुट्टो जसो भी वीडियो आपका सामने लेके हाजिर हुई जाऊंगा। और अब एक दो घोषणा ना, एक दो म्हारा जो निरंतर वीडियो देखने वाला भाई ना है, उनका लिए भी हूँ कोई बहुत अच्छी चीज़ सोची रियो हूँ, क्योंकि ये जो अपने यूट्यूब से पैसा मिले इतना, इना पैसा के सब म्हारे थोड़ी म्हारा जेब में नहीं रखना है, आपका लिए भी कई न कई सोची रियो हूँ। पर मित्र हो, आप थोड़ो सो म्हारा चैनल का सब्सक्राइब करीन, म्हारी दर्शक संख्या बढ़ाओ यार, तो मजा आए। अने थोड़ा इन्हें वीडियो ना के देखी लिया करो, इना महीने तो खळ का पैसा भी नहीं निकले। अब कई बताऊँ, यो वीडियो खूब देखी लीजो, तो हूँ अगलो वीडियो और चमाचम लीन में अच्छो बिल्कुल भन्नाट बन, है कि नहीं? तो जब तक के लिए आपसे गुड बाय, गुड बाय, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। इंदर पटेल का नमस्कार। अपना मोबाइल नंबर 9993992490। मिलने का स्थान श्री गणेश प्लाजा इलेक्ट्रॉनिक्स ने फर्नीचर का बहुत भव्य शोरूम, बाईपास चौराहा, क्षिप्रा, जिला इंदौर, मध्य प्रदेश। सातों ही दिन मां की जगह सवेरे 9 से रात के 8 बजे तक आपकी सेवा में, आपको इंदर पटेल।